Bilog kaming Magic 4. Uling karas ketang Magic 4, e ke pita sa sinam mo. Bala, bilog ko Magic J dang. Ay, tana, gewa na kami pinarangan, e. Ala mu kayo, ala mu. Mamialung na PBA niyan anak ko to. Pinakamalagyan, siktan. Point guard lang, e. Ako na rin point guard yung anak ko, e. Arwin Santos ne. Malati yang dili team ning Arayat. Malati kami dili team ning Arayat. Hanggang kaya, hanggang taas dang makanyan kaya. Malati yang dili player ning Arayat. Di kaya, e. Di pineta, nanung na pinagpineta, magkakampir. Mulim sa benefit, ala na yung belanggewa. Ala, aku tana dyan, o. Pero yan, nalulunod. Pero tabang kula. E! Ang kaya ngabe mi sentim keni Arayat. Anay, dampang at agul, pero, magi kami malati ko, tangan kami kang kaya. Mamaniwala ka niyan, kaya sabian ng pinsan mo. Mamaniwala ka. Mamaniwala ka yan. Totoo ito. O, yan, katula ng pare mo ko. Pare na, men. E la maniwala ka yan. E, dating man, e. Wa. MVP. E, you think money making MVP? Boss Philip. Ala mo pulang kamatis, e. Ay, dyan ang parang nga sabi mo. Bola yung anong kamatis? Ating yung bola yung kamatis. Buto na niya. Ay, ano yan? Ay, nagpapasok po. Pati tinira ko, e. E, pwede yung epon, e. Sabian ku mapin, balwala ing singring. Kasi panjagis na niya yung bola. O, ita mo ne. Eto po balo, e tamo po balo nin paniwalan tamo ne. Se, pare-parehas ko lang ngeni-ngeni kan. Mayabe-abe la pu ring lungarin, pero pekipagkwento ku na lo. Wala ko rin nakakwento, e, de, pakipagkwentuhan na ako ne. Tara, pagtikan talo. Malay mo. Malay mo, din totoo rin, e. Pero maniwala kami kay MVP ya. Ay, dapat pare ginamit niya tang jacket, so, para kahit ako, tanay makanyan. O, dali na, ba niya San Fernando? Ay, kabalo. Na. Pare, bisa maniwala, pakita mu ne pa. Tambol. Itang jump shot, itang jump shot. Ano ita mo? Itang jump shot, itang jump shot. Jump shot. Jump shot. Jump shot. Ano ita? Ita anong jump shot? Ita anong jump shot? Dati siguro magbakal bote niya, junk shop niya. Professional na, bakit mo alam yung style ko? Pare, pare, pare. Ang pay the way. Parang na rin ito. Ala pa uso keng basketball. Ore na rin pulis, o. Ore na rin pulis. Ore na rin pulis, maganda. Ano pa na rin pulis, parang katang basketball. Alagad ko yan. Ating magaling karin, pulis ka, ate, Ruiz. Di ba, mialung nakakutong ka? Nino? Ruiz. Tama to rin, yung mga Aliwa, e, ing magaling kanita, ken. E. Ruiz, tama to rin. Jeff Flores. Nino ka? Jeff Flores. O, Jeff. Mayor tayu, itang ini. Mayor Jeff Flores. Nanu pa kasi ita metung tang... Ali, ito ning mataba. Si Ruiz, matuling. Ali, itang metung yang magaling, itang medyo matas. Ruiz Santos. Magaling ya, magaling. Number 10 ya kanita. Ay! Dalawa man i Dayaw, i Dayaw number 12. Ali, i Calgo, magaling ya, shooting ya, e. Calgo, biasa na mu i Calgo. Shooting ya ni Calgo. Kapit tau, ita mayor tamu ngeni, Jeff, ano, Jeff Ruiz. Ruiz, ali Ruiz. Ah, Ruiz.